Ede. Ina o, September pu ta mbei kina lo nero. Gara-gara fare ngaha ba wawi awin, wa'u daju nahu. Mbei ciki lo nuta uta doho, wa'ura mango-mango mbei. Ede. Nah, kabune ro wara ke. Mbadu ja ade, daju. Pala syukur, alhamdulillah. Mbei ba Ruma rujiki e. Di tenggo kai lao di tolo pere, kanggihi kanggama. Yo, ngalune. Ede midi. Aun sau serawi kemudi rom dei de. Ede, toho ja pala bo. Nahu e. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. De wento de ka mai Usta, ni ibili ka mai Usta e. Tetapi Usta, ta katenggo weki. Au, bune pe baca doa ngaran? Bismillahirrahmanirrahim. Ncihi ka pehe ro? Ya, ma ncara, Usta? Ncihi ja de, pala menurut hadis ka hanya sadompo mpa. Bismillah. Au, ma kadompo kampoi Karo'a sabua ka? De ma lao rungka-rungka wali ngaji nggomi doho e. Wati ncara, cina e, ndake si. Masing-masing ke wara hidina. Ya. Ti ncara pehe bismillahirrahmanirrahim ka. Tapi bune si nggahi Nabi ka. Iya. Pehe pu bismillah, ngaha pu ma deni labo mu de. Ya. De bune ai ke pehe ndai lengkap bismillahirrahmanirrahim? Tolu mbua mpa. Ya, tolu mbua mpa. Ya. De, ya. Upa mbua, wah, de, tolu mbua mpa. Ma pertama ke, wunga baca ndai Karo'a. Nah, lengkap re, harus lengkap. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ma kadua kain, wunga tunti ndai pengumuman atau surat undangan atau pemberitahuan. Itu lengkap tunti re. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Iya, iya. De ma katolu kain, Pak Teli? Au? Wunga tunti ndai kitab. Bisa po ro nggomi ni ndadi penulis, Ustaz ni. Iya. Tunti kitab lengkap ka, bismillahirrahmanirrahim. Nah, selain ede, iya, hanya bismillah. Ya. Ustaz, ma rungka-rungka wali ku rawi nami ma ntoi. Pai da mai nggomi doho ma kento ake ma rungka kampoi ru isi Karo'a sabua. Laina rungka ke, cina e. Kabou ma wa'ur wara ulu, ya. Be ma ulu wara dou ma tua ndaim labo Nabi? De pehe Nabi, Usta e. Wa'u ne dou ma ra eda Nabi. Wati ja pu eda ku Nabi, cina e, tapi ke au wara ja ilmu sato'i ni kasampe kai ku di ndaim de. Iya, iya. Nah, wara ke ulama ke sebagai pewaris Nabi. De au, au eli ulama ke adalah eli-eli ra kalondo dari Nabi, ya. Iya, iya. Au na ncara pala rawi e. De ta kancihi ku. Wati ja pe ncara sekali, ta kancihi ku. Kasesuaikan ku labo dalil. Malum agama ke wati loa kani nafsu ndai. Harus kani? Iya, dalil. Ku nilai itu dalil loa de. Berarti da? Dalil ya. Sebenarnya ma lengkap ede na ore pu pahala, Usta. Au na ncara? Tele nggomi, Joni e. Kone Ustaz Hari awi ni tele labo nggomi. Dou lulusan Madinah ka tele labo nggomi. Au wali po nahu ake ma ra tana'o kone di TV si. Ndake nahu ma sodi nggomi. Iya. Sia taho atau wati? Bune? Sia ka taho ra wati? Au ne kancara wali sia mu? Na ma taho sia, nono, nono, ngawa nggomi nono ede? Wati, wati nono, ndanga. De ede taho le, cina e. Segala sesuatu ma taho ke wara hidi ndain. Ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bune nggahi nahu kan tolu mbua mpa. Selain ede, sadompo mpa, yaitu bismillah. Ya. Terima kasih, Ustaz e, wa'ur kawara ma ndaimu de. Ncara ra rawi ku ndake selama ake re. Sambele ku janga awina bismillahirrahmanirrahim. De syukur mai kataroa ra katada ma ndaimu, Ustaz e. Makasih banyak, Ustaz. De, alhamdulillah, ngawa ja ma terima de, lenga e. Malum sato'i si raka ke, sato'i wali pu di bage. Iya. Wati loa ma cili si au ra raka ke. Lain ja ustaz sa'e ke, ba ringa ke ceramah de, ku sampaikan, ba eda ku wara ja kuran si ni. Wati ore eda ku lao kajian mu ka ni? Hanu, Ustaz e, nga tumbu ku raba daga. Tapa ku mbere mai bune nggahi Ustaz Hari de. Setengah made dangi la cina de. Na raho ku ru'u ndai we. Pala pea wa'u, Ustaz e, de. Awal dari perzinahan adalah musik, karena mabuk musik itu lebih parah daripada mabuk khamar. Lebih parah dari mabuk khamar. Pala insya Allah e. Pala ngena mbere, bang, minum gua. Nara aku dia, Ustaz. Ngena mbere, bang. Nara aku dia. Itu ada ulama yang kecabe. Yang penting taho. Penting sambea, Ustaz. Iya, sambea taho maksiat. Imbangi dunia. Ti loa imbangi. Imbangi dunia, tinggalkan kemaksiatan. Itu benar lah. Kau murid Nabi. Mau pengaruh? Mau pengaruh? Mau pengaruh? Ada kau orang Jogja, mau pengaruh? Ini suara musik, pecah. Ma nggahi kai Ruma, ma nggahi kacaru ba nggomi. Ake hawa nafsu ngaran. Memang otak nggomi, freaking, sama sering. De sandede mpa loa ra sai samporo ke au, kawara kai angi de. Malum mori ndai ke punya kewajiban yaitu dakwah si. Iya. Sato'i si raka ke, sato'i pu ndi mbei. Iya, terima kasih. Sampaikanlah dariku walau satu, satu ayat. Satu ayat, iya. Nabi ya, ya. Iya, iya, Ustaz. Jadi apa? Saya mau, wa'ura asar ke. Ya. Iya, Ustaz. Ta lampa ra sambea. Ini kan rapi buat sih, enggak? De ku ngaha wa'u ja, Ustaz. Oh, iya, nggori si ni. Malum nggori ngaha ampo sambea. Iya, terima kasih banyak, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ta be ka ra uta ke? Cou ma renga? Ti kombi wara popo ba Usta bo. Taho de ka dudu ne. Usta. Uta ke. Ede. Aka ku uta nahu de, wa'ura ngaha ba ngao. Astagfirullahaladzim, Ustaz e. Wa'ur su'ujon ta, Ustaz. Lembo ade, mboto kangampu, Ustaz. Ruma e, mboto kangampu mada Ruma e. Wa'ur su'ujon aka Ustaz. Pai wara to'i ndai raho, ku weli cepe uta ra ma da wara, wa'ura mpoi. Ka ku weli cepe laina. Ricu ja kadangko to tu'u ele lalo, ele sigi lalo ka. Aka, lao ra mai ka. Ka lao ku sambea ja ra ni, waktu puasa.